Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa sample til formula channel-ona. Ripengrang, da·alni tarik de 28, 8 month, 2026. De da·alnaba anga na·simangna angni formulani gita ra·benga. Jemangan angni formulako salanti kal·a, na·simang kal·e nina gita man·aigenmo. Ian tide na·simana salgnisan success ong·engamo. Jebongbo na·simang da·al knal kal·na gita man·kugen, jemangan kal·na skode kal·e nina gita man·gen. De da·alni isaprangko on·atna skang mijalni result-ko bang·gija nipilatna, mijalo de first-o baita kal·a, 45 kal·amo. 45, second-o de 41 kal·a. Ian second-o de na·simana 100% success ong·e man·amo, 41-o anga na·simana mijalo jemangan second-ko ra·a man·engen, jemangan first-ko ra·a mijalo de man·jajokmo, anga 5 house-kosa na·simana on·achim. Jemangan mijalo anga na·simana 35-ko on·achim. Hit number-o ian na·simana 45 kal·jokmo. Jebongbo, jemangan na·simang kal·na ska kal·na gita man·aigen. Jemangan angni formulako salanti kal·a kal·na gita man·gen. Ian tide na·simana Sombal aro Bristibalsan na·simana success ong·e man·engkua. Da·o salgni donga. Jemangan da·al knal dake na·simang kal·e nina gita man·kugenmo. De, gitalba manderang angni video-ko namnikgenchim ong·ode, angni channel-koba subscribe ka·e donatpachina sakantikon mol·mola. Da·alni house-ko anga na·simana ra·benga. Jemangan da·alni house-ko kal·na ska kal·na gita man·gen. Angni house isape man·gipako na·simana ra·benga. Da·alni house-ode anga na·simana baitako man·ana? 6-ko man·ane. 6-ko man·a. 5-ko man·a. Ending-ode baitako man·a? 8-ko man·a. 8-ko man·a. 9-ko man·amo. Da·ode jemangan da·alni bako house ra·na skode na·simang 6 ming 5-ko ra·bo. Ending de na·simana 8 ming 9 mo. Da·ode jemangan house ending-oniko tarie kal·na ska tarie kal·bo. Guti mingchigni gapgen, skanggipa na·simang 65, 56 dake kal·bo. 89, 98, 85, 58, 69, 96, 86, 68, 59, 95 dake na·simang kal·na gita man·gen. Jemangan house ending-oniko tarie kal·na ska, tarie kal·aibojok. De da·o anga na·simana pial nambalkoba mingbonga select ka·e ra·bara. Da·alni pial nambar-ode na·simana ian mingbonga select ka·e ra·bamo. Jemangan pial nambar kal·na skode 88, 11, 66, 00, 99. Jemangan kal·na ska iako kal·e nina gita man·gen. Ripengrang, na·simang jemangan pial nambar kal·na sikjachim, pial nambar kal·na sikgijabade na·simang kal·gija donaibo. Direct nambar, hit nambarko kal·na gita man·gen. Nambalba komigenmo. Jemangan pial nambar kal·na ska, kal·na skode na·simang ia 88 ming ia 99-ko ra·e nina gita man·gen. Jemangan kal·na ska, kal·e nibo. Jemangan kal·na kusi ong·jaode na·simang direct number, hit number-ko kal·skana gita man·aigen. De, da·alni isapo anga na·simana direct number-koba ra·benga. Direct number-ode anga house ge·saniko na·simana select ka·e on·rongamo. 7 house-oniko select ka·e ra·bajok. 70, 71, 74, 75, 70, 73. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Jemangan ra·na sikachim ra·e nibo. De, ripengrang, unikode anga 73-ko na·simano on·atenga. Ia 70-ko on·atenga. Jemangan kal·na sikode iako kal·e nina gita man·aigen. De, da·ode anga na·simana angni formulani gita jemangan na·sima angni formulako kal·na sikode hit numberko anga bon·kame on·atengamo. Da·alni hit numberode 2 house doniko select ka·e ra·bajok. 24, 26, 25, 20, 28. Iako na·sima ra·e nina gita man·aigen. Jemangan ra·na sika ra·e nibo. De, ripengrang, unikode na·simana angni formulani gita ia 28-ko on·atenga. Ia 20-ko on·atenga. Jemangan kal·na sika kal·e niaibojok. De, da·alni hisapde iarangan, jemangan hisapko kal·na sika kal·e nibo. De, da·ode anga na·simana angni formulani gita on·atjok. Da·o anga na·simana jumangko aganate ninamo. Mijatamode jumangchiara chingni bajalnamo. Chingni bajalara da·ode ia ramaran dake dakana. Da·ode iano mandeara sakbri dongamo. Saksade me·chikmade salbisba donga. Ia salbis donggipara bi·sa ba·enga. Chingade salbis donggijagipade angaba dongamo. Salbis donggijagipade sakgittam ga·aka. Salbis donggipade bi·sa ba·engamo. Jemangan na·simang jumangko ra·na sikode ra·e nibo. Da·ode bajalora mande bang·anamo. Bajalora mande bang·ana. Dokanora saksa mande me·asa. Dokanoba bosturangde dongja. Iano namen dokano saksa mandeara asonge roengamo. Jemangan na·simang jumangko pe·e ra·e nina sikode ra·e nibo. Anga na·simana angni u·iani gita pe·e on·ate nina. Ia mande sakbri donggipade na·simangna haida beta kal·gen. Na·simana double 4, 48 dakerang kal·naba dongakon. 46, 43 dakerang. Jemangan na·simang jumangko ra·nakode ra·e nibo. Angni isapni gitade melejanaba dongamo. Jeba ong·bo na·simang jumangko ra·na sikode ian salbis ka·gipade 9 ong·gen. Mande sakgittamko chaniba na·simang 93, 39 dakeba ra·e nina gita man·gen. 9 house, 9 ending dake ra·e nina gita man·gen. Jemangan na·simang jumangko ra·nakode ra·e nibo. 7 house, 7 ending dakemang. Da·ode angni formulani gitade na·simangna angni jumang nikani gitade melejamo. Jeba ong·bo anga na·simana jumang nikani giminsa aganatenga. Jemangan na·simang jumangko ra·na sikode ra·e nibo. Da·ode ia bajal sambaora a·kuang dakanamo. A·kuang dakana. Ia a·kuang rikingora gariara trak gari ga·akna am·emung i·enganamo ia dare a·rikingko. Jemangan na·simang ian jumangde 4-niko nikaia. Jemangan jumangko ra·na sikode na·simang 4 house repeaten kal·pilgenma angni jumang nikani gitade. Deba haida kal·gen kal·jagen iakode agana man·jamo. Anga angni jumang nikani somoirangde ian na·simana seng·na chisipak nikane, seng·o mangmang nika. Jemangan jumangko ra·na sikode ra·e nina gita man·aigen. De, da·alni videode rangsan nisogipa sakantikon mitela.